Ayza adonea lali temohan no mita. Mayza ay haki ni simsima ni sokaka i takuwana. Numako ni simsima, pangsulay i balucu aku kisukaka. Maycaay haki ni simsiman ni sokaka Haw sa, nu wawa kami itini sa, wama aku atu ina, wakung haw. Sa, wakung atu bayi Kaliyawan, atu ina aku ci Awen. Wama aku sa, namakayniay i Tabalung, u ci Pawti ku ngangan sa. Tayza tu matu atu sa Nguy, u saayaway nu Bakung tayhiw itini i Bakung, katuud tayza sa, siwawa sa tamiyan wawalu, u niza sakakaay kaku sa. Nu matineng ku wawa aku sa, tineng tayza tuya u luma', namakayni ci akung aku ci Lakihan haw, matumuk sa, tayni satu ci ama nu maku ci Pawtiyan sa, mala tayhiw, 代表主席 ciniza. Sa siwawa sa tamiyan sa, aku ku sakakaay sa. Takay sa 我就是 namakayni misakak kami itiniya sa, tangay i luma' kaku, sa misihiya kaku, milabu kaku tu sunciw haw sa. Kaku tu sunciw tayza sa maala kaku. Kinacecay aca kaku maala haw sa. Taka tu sa sa, u zuma tu. Tatenga' u itini i hiya Kaluluan mahizaay a kamu kuna sawni, nay' ku zazan. U tayni i Nuliang, tayni i Bakung, tayni i Kalingku, tayni Cilakan. Uculi uculi uci kusa. Mahizaay kamu namun sawni sa, mahizaay patawsi hananay. Icuwa ku epah itini nay, tawya nay haw sa. Izaw ku balunga namakayniay i Kalingku miculu' tu epah. Izaw nay kiya mahizaay u talubiciw. Talubiciw hananay. Makatukuh itini sa, patasasan kami, patasasa. Ami tu ku miculu'ay patayni i Tukus haw, Tukus sa. Asa, naa kiya patiyamay ma itini a ci Sangayan kami haw. Haw, ini na patayza kami mimuluku ku epah nasu. Ini namiala i hiya, zakuya sakapuduk nasa, miala tiya pailabu sa, patayza nasa i hiya ci Landaway. Mahizaay sa, 好像 mahizaay su ca tu ku makapahay a kanini, 好像是 kanayan tu nu tawakiya, su patayni han tini i Kaluluan. Kanan nay sa, asu' tu, mabusuk kami. Haw sa, mahizaay ku epah tawya nay. Patayni i Kaluluan. Cacay ku cahuk sa, pina kalisiw? Pina tawya kiya? 10塊錢 kayu matungus pa sa, alan tuniya ma. Ay sa, 在 Kaluluan taway, aw, bintang mayu ukay sing nita, kita milacul. Pazengan, pazengan sa, alan tuniya ma. Caay ka cacat ku sapihay tahaw. U nu maku satu, caay ku hiya, u tinsiki, u hiya, na u mipaypayay kaku, namakayniay tu akung i ayaway atu ama haw. 但是 caay kacat tu nu hiya, nu mahiza ku paypayay nu Taywan sa. Hataneng hataneng asa, izaw tu i balucu' ita 就 kapah tu. Hang, mahiza ku nu niyam cacay a lumaan. Cepilihay kisu? Caay. U maynay tu mibetikay tu, mibetikay tu nu babalaki haw. Tatenga' tu. Ini nay luma' niyam sa itini tu. U mahizaay u hiya katang hananay u hiya. Tini sa u sin nu maku haw. Sasetak ku mahizaay a luma'. 好像是以前已經很有錢 ci ama aku. Cacay izaw tu i Hunyan a lu haw Pakin sa, 然後 itini takmu ci 潘師傅 hananay. Izaw tu i, u waykung aku ci hiya, ci Matka. Lala haw, mahizaay. Ini sa ni ku 那個 saayaya sa ku 柱子 nu tayza a luma'. U tektek. Tektek, 很有名. Sa 那個 pacakaw, nay' pacek, 就是插來插去很穩, 大概 sa lalima kiya ku siluma' tu mahizaay. Tika tangasa i 第57年還是多少? 大山多面. Izaw ku mahiya kita kami, izaw ku nipucu nu 鄉公所 5萬塊 sa. Tu mi sa, mala sulabu tu. Mahizaay kina luma' sa, nay' tu kiya tawyan nay a luma'. Taw ku si su, ayzaay a luma' 都是 sulabu tu kami satu ini. Nay' tu kiya mahizaay ku. 那時候以前是 uya tu tutang, tutang tu sa, 但是裡面的是 cakacat, i laway sa cakacat. Mahiza ku luma' tawya. Haw sa, na mahiza kina lawlaw i ayaw, mapalisaw. Sila ni mapalat kuni u bayu. Tawya nay sa. Iza kuniner. Dato kuniner sa. Tawyanay kalolan hananay sa. 夏天 ayza malingato ta ayza. Haw, lalu ta ayza. Mihicay tu malabunay su kayo. Haw. Mihicay tu kita kayo micuzah, miala tu mani hananay. Tu isa mihicay kita kayo misa, uzan sa sakaujip tu nu tinay kalolan pacakayan, micaku miala tu hicay ta sa. Itiyaw, anu lima, ya aku, ayaku sa, itiyaw u tiyaw sa pacakay sa. Alanza mana anu matekes, mana o kita mi, ya kami miciyaw haw. Sa tawyanay kina bayu haw, nulian kina bayu, na satan. Ayza sa walac niza haw, walac. Ayza sa, ya sa tu mi, ya micuzah. Haw. Tiza tawyan na kita sa, wawa na kita, mikalang kita kami. Tu uliken a. Haw, uliken. Ayza sa. Kina, ya, ini. Na tu ku uliken, mahaya tu kakutay. 一段時間 ku batu, anu mahica ku 情形 nu bayu, 那個浪的情形哦, makakutay tu, patayni sa ku uliken. 但是這差不多 ayza kina bayu, 以前是100多公尺 kita yo. I bayu kita mabi kami. 哦, 你應該知道嘛? 那時候, ayza sa, na tu ta cebus, anu ya kita cebus sa. Na tu kya kalang, anu baliw sa, makatukuh itini, 那個 ya wang tay picekelan ya umah. Haw. 一半, 一半 tayni nu bayu, patakal tu ku ya umah. Ku tipus haw. Tipus sa tayni nu hiya. Nu bayu. Nu bayu cumudan sa, masaupu ka nanu matumes sa, mapatay kiya tipus i tawyanay sa. Tini kami katuud nay ku luma' tini o. Maya yu tang tayza hiya. Ina yu ayaw niza katalawan tawya ku bayu. Mabalisaw. Anu mabaliyus, anu tabaki ku bayu sa, tayni tu sa. Ayza sa, mayza yu. Anu tabaki ku sa, macebus kiya, iza yu ya minsu, makatukuh tiza ipanan niza. I tawyanay, tatenga pakuyuc. Pakuyuc. Cayna mahicay ku kucu hakiya. Kaliwahan. Pusanan sa. Saya sa kita. Sa tipa sa mak tiya. Na ku kiya ya, canan tang kiya luba kiya, mabi sa tu kisa, nanunu sa mibanaw. Kuku ita amabi tu sa mibanaw kita. Mahicay kiya kuku puk kaliwahan ta, mayzaay nay ku kucu, na ku hiya. Ku baki a, abi sa, mibanaw tu kita tang takas nu ta tu mabi a. Sa tawang ti luma' sa, mayza u kamu nu taw, misanga' tu ya sanay tu wawa. Duut sa dingki, 啊那個 dingki 都是要那個 ya simalay aya. 定會. 定會 sa, da tu ku ya u dacekay ya da tawyanay. Uni sa i ayaw kasuba mihimikikung malacawaay atu mapatayay sa. Iza sa ca polisi nu mahaenay haw. I ayaw mapatay, ani sinapatay ku nu luma', iza ku mapatay nu luma' sa. Tani mi ku labang caay mipanahay sa na, iza ku mahaenay ka sa kamumay. Tawya ku mahaenay sa. Anu kini, anu iza ku mapatay nu luma' isa. Anu iza ku mayzaay nu mita sa, nay ku labang ka tay kayza, izaw, maya sa ku iza luma' sa, keleng sa ku lalumaan ta tayza. Aya, nay kiya sunay ita, nay kiya lalumaan ta sa, matineng kita, tayza kita. Minima tu palucun niya inay ay haw. Caay makatukuh ayza sa. Caay tu kaca tu nu ayaway haw. Mayza, 因為 anu mayza sa, maya kita iza sa, maya ku balucu', caay katayza kita itiza kami, lacus ku balucu' ita misimsim, makamelaw tu lalumaan ta, caay katayza sa, lacus tu kita ku mayzaay panahay han haw. Hay panahay sa, ayza sa mikikung icen ay tawyanay 也是一樣啊, macatu ayza sa. U calang kulami han a mikikung sa. Calang mipacuk tu pabuy. Pabuy tawyanay, mapatay sa mipacuk tu pabuy. Tay naynay ku maynay nu mipancu hananay. Kaku cipung sa mi salami. Kanan ancan, anu canan kalami nu mita. Manamu kita mukan, maminta kalami. Tawyanay sa. Silumaay ku misahma. Masa tawyanay sa, uya ku patuk kita tu pabuy sa, wawaan kita, capukan kita kami. Kay nanu nu ina, ay, mana pukan. Izaw ku labang asawni, nu labang kuni tanan kami. Pakan tu papacukan sa, aya, kadiyan kita u taw ku mukanay sa kita. U liwan, u liwan tu nu taw ku kanen nu mita. Uka-ukak tu kuya sa. Capakan ku ina mana, aw nu labang kuni sa. Winay ta atu ama kami, winay ta atu ama kami. Cay ku tawyanay, ka cay ku tinay ku mihiya u, namakaynay iya i Tabalung haw, tayni mihiya, mahiza ya kamu kunsa ni ya, da ku piadupan tini, pabuy nu buyu, u sancang, cana haw sa. Mihiya i, micantik ya miadup. Ya tahaw ku adupan tini. Tawyanay tanan sa, ya ta. U cana sapiadup hani, nek ku kuwang ita ya, hica hani. O, iya. Ni kan sice. Mibihkat. Mibihkat. Maan kaliwa ta sa mala kita sa macay tu, mahiza tawyanay. Na mibihkat kisa. Tapi bihkat kaku, mala sanay kaku, picudad aku ku nu maku, cakata tu ni tinay tatacuwa misa, nu ya kami misakakawasa, maya ku musa. Na tayni itini miadup haw. Iza kalapitan nanay miadup sa mahica sa, matik kya tuud niza, u nimukuan niza kya niyan sa itini abala kisa. Kulkul. Tasasa makaluluan sa malululu hantu nu ya sa tu mahizaay malulu, matik kya yan sa, kya tung, u tuud niza, mukuan itini ya esi, u cana kisa. Malulu sa Kaluluan hantu tawya pangangan han. Matik kya tung kya yan sa. Kaluluan han, si Kaluluan. Kaluluan, mayni Kaluluan? Mahizay kya Kaluluan hananay sa, matik kya tuud niza, ta malulu. Nupan nupan ca kami, malangay tawya kami sa, mayni tu tini Bakung tini sa. Tawyanay Bakung mayni, naynay kuya 衛生所 hananay ni muta kami haw. Naynay kuya. Anu izaw sa, tayza kita paisingay ya nanay. Anu imelang ku itiniay Kaluluan nanay haw, sa kya kamu sa ni kanan cima sa? Mana hiya ya ka namasenat mayca. Izaw ku sapayu, matineng ku babal kita ya mikilim tu sapayu. Sa sapayuan. Anu mayca kiya hiya sa, mayca ulalidat sananay kami haw, papan hinlun tu ilu sa kamkaman sa. Mangazuay. Mangazuay kamkaman sa, pasipiten sa, tabuni sa. Mayca ku ya ta ku sapayu nu yisen tu itiniay kalu ihiya tawyanay. Alu kusu, anu mata tatenga tu, hindin tu kiya sa, mayca ya kama kunsa ni mukuy niyam, mukuy niyam tayni i Huling, Jumi. Kakutay han niyam iya. Tatusa sa kayakay sa tu pangku sa, mangelu tu kami sa, kakutay tu. Sa pangku sa tulu ta sa, mangelu kami sa, kakutay tu. Kakutay sa ta mimukuy tiya, mimukuy tiya imelangay, ta makatukuh ya. Aw, ti mahini sa, uni sa tu uni u hiya isaw. Uni u zikuc namu i ayaw tini sa, namahini ku zikuc, ulusi nu Kaluluan haw. Uni mahiza nu ayza isaw. Namahini haw, namahiza ku ulusi nu Kaluluan i ayaw hani. Tawyanay, anu mahica milalikit nay, u uni sa u zikuc. Usan u zikucan. Mayni a milalikit su muzikuc sa, zikucan ta tuya. Sizuma sa. Naynay ku nu mayni, u ulusi nay. Tawya tu izaw ku ulusi, mayni nu mita u sakit ayza sa, dan pihak kita amiyut sani kita, izaw ku mayni sa yumi. Na haw, mahizay sa misalikit sa tu sa, izaw ku zikuc kita pulung sa. Iza sa na ku zikuc, na ku alubu, na ku tupel.